مسقط کی تاریخ اور کہانی۔ مسقط، جو آج سلطنت عمان کا دارالحکومت ہے، ایک قدیم اور تاریخی شہر ہے جس کی تاریخ ہزاروں سال پر محیط ہے۔ یہ شہر تجارتی، ثقافتی اور سیاسی اہمیت کا حامل رہا ہے اور مشرق وسطیٰ، افریقہ اور برصغیر کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرتا رہا ہے۔ قدیم دور۔ مسقط کی تاریخ کم از کم 3000 سال پرانی ہے۔ یہ علاقہ سمندر کے کنارے آباد ہونے کی وجہ سے مچھیروں، تاجروں اور جہاز رانوں کے لیے ایک مرکزی مقام تھا۔ آثار قدیمہ سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ علاقہ قدیم فارس، بین النہرین اور ہندوستان کے ساتھ تجارتی تعلقات رکھتا تھا۔ اسلامی دور اور عباسی خلافت۔ ساتویں صدی عیسوی میں اسلام کی آمد کے بعد مسقط اور عمان کے دیگر علاقے اسلامی خلافت کا حصہ بن گئے۔ عباسی خلافت کے دوران یہ ایک اہم بندرگاہ بن گیا اور بحری تجارت اور جہاز سازی کا مرکز رہا۔ اس دور میں یہ خطہ فارس، ہندوستان اور افریقہ کے ساتھ تجارتی سرگرمیوں میں شامل تھا۔ پرتگالی دور، 1507 سے 1650۔ 1507 میں پرتگالیوں نے مسقط پر قبضہ کر لیا اور اسے ایک بحری مستحکم قلعے میں تبدیل کر دیا۔ پرتگالیوں نے یہاں اپنی فوجی اور تجارتی برتری قائم رکھی، لیکن 1650 میں امام سلطان بن سیف العربی کی قیادت میں مقامی عمانیوں نے پرتگالیوں کو شکست دے کر انہیں نکال دیا۔ عمانی سلطنت اور عالمی اثر و رسوخ۔ 17ویں اور 18ویں صدی میں عمانی سلطنت نے مشرقی افریقہ، زنجبار اور بحر ہند کے کئی علاقوں تک اپنی حکومت کو وسعت دی۔ مسقط عمانی سلطنت کا مرکز بن گیا اور اس دوران عمان نے بحری طاقت کے طور پر خود کو منوایا۔ برطانوی اثر و رسوخ اور جدیدیت۔ 19ویں صدی میں عمان نے برطانیہ کے ساتھ قریبی تعلقات استوار کیے، جس کے نتیجے میں برطانوی اثر و رسوخ بڑھا۔ اس دوران مسقط میں جدید ترقی کا آغاز ہوا اور شہر نے آہستہ آہستہ جدید بندرگاہ اور تجارتی مرکز کی شکل اختیار کی۔ جدید دور اور سلطنت عمان۔ 1970 میں سلطان قابوس بن سعید کی حکومت میں عمان میں بڑے پیمانے پر ترقیاتی منصوبے شروع ہوئے۔ مسقط جدید انفراسٹرکچر، تعلیمی اداروں اور عالمی تجارت کے مرکز کے طور پر ابھرا۔ آج یہ شہر اپنی خوبصورتی، ثقافتی ورثے اور جدید طرز زندگی کی وجہ سے مشہور ہے۔ مسقط کی کہانی۔ مسقط کی کہانی ایک تاریخی، ثقافتی اور تجارتی مرکز کے طور پر ارتقا کی کہانی ہے۔ یہ شہر مختلف اقوام کے زیر اثر رہا، لیکن عمانیوں کی استقامت اور بہادری نے اسے ہمیشہ آزاد اور خود مختار رکھا۔ آج مسقط ماضی اور حال کا حسین امتزاج ہے، جہاں تاریخی قلعے، خوبصورت مساجد اور جدید انفراسٹرکچر ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ اگر آپ مزید تفصیلات چاہتے ہیں تو بتائیں۔